Shiga bai hkam madat nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law, 2023 January 19 ya shani, sawk tam da lu ai shiga ni hpe ngai shi sumpraw Esta kaw na tang madun sa wa na re. Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap KIA masat dap ba masat manga dap dung ginra, Ga Hkyeng Bum Ginwang, Mali Hka Sinna Hkran Kahtawng Lahta, Mu Ta Le Mare grup yin gaw, January 19 ya shani du hkra myen hpyen gumshem dap hte KIA pawng hpawm hpyen hpung ni gasat poi matut manoi byin nga ai re. Gasat poi byin ai majaw, shani hkying 12 minit 30 aten daram kawn hpang nhtawm, myen hpyen gumshem dap maga na jet fighter lahkawng hte gasat poi byin ai shara sha n-ga, mung masha ni nga ai Mu Ta Le hpungkyi jawng makau hkan, bawm wa jahkrat ai lam, laknak hte gap gasat ai lam ni galaw nga ai rai nna, shiga lawng lam hkum tsup hpe naw matut sagawn nga ding yang re. Dai ginra hta lai wa sai January 10 ya shani kawn hpang nhtawm, myen hpyen gumshem dap hpyen shamu shamawt jinglau hkawm ai majaw, KIA pawng hpawm hpyen hpung ni hte gasat poi matut manoi byin nga ai rai nna, dai shani hta mung, myen hpyen gumshem dap ni jet nbung li hte Mu Ta Le mare na alu poi hpawng lamang langai kaw bawm wa jahkrat bun ai majaw, mare kata mung mare masha marai sanit asak si sum nna masha law law hkala hkrum ai lam nga sai re. KIA masat masum dap ba ginra hta mung myen hpyen gumshem dap ni hpyen shamu shamawt nga ding yang re majaw, January 14 ya shani kawn hpang nhtawm, KIA hpyen hpung ni hte gasat poi shani shagu ngu na gasat poi byin nga ai re. January shata 17 ya shani hkying 12 minit 20 PM aten hta mung, Namling Pa kawn, lagaw lam hte lung wa ai myen hpyen gumshem dap hte KIA hpyen hpung ni ang katut gasat poi byin ai lam chye lu ai. Lai wa sai 2022 ning, July shata kaw nna karum ningtum dawm kau ai Kutkai ginra na hpyen yen dabang manga gaw ICRC hte WFP kaw nna karum ningtum bai jaw ai lam, hpyen yen mung masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Hpyen yen shara shagu hta karum ningtum dawm kau na masing nga ai hte maren, lai wa sai 2022 July shata kaw nna, Myen mungdan kata nga ai hpyen yen dabang nkau ni hpe karum ningtum dawm kau sai re. Ya aten karum ningtum bai jaw ai Kutkai ginra na hpyen yen dabang manga gaw grau nna yak hkak ai shara re hte, tam lu tam sha mung kaga ginra ni hta grau nna yak hkak ai majaw shata shagu n lu jaw ai rai tim, shanhte ra nga ai n-gu malu masha ni hpe mai byin ai daram, karum madi shadaw ya nga ai lam seng ang ai karum ningtum hpung ni tsun da ai kaw na chye lu ai. ICRC hpung ni kaw na karum ningtum bai jaw ai, Mungsi KBC camp, Mai Yu Le camp, Lisu camp, Huku camp ni hpe n-gu hte kaga malu masha karum jaw ai sha n-ga hkai lu hkai sha na matu, sun lang rung rai shapre, mam nli hte kaga hkai nli tum ni hpe mung karum jaw ai re lam chye lu ai. Sam mung ginra majan a majaw, hpyen gwi yen hkrum nga ai hpyen yen mung masha ni hpe WFP hte ICRC kaw nna majan nnan hpang wa ai kaw nna, dai ni aten du hkra dang di dang dep ai daram karum madi shadaw ya nga ai re hpe shi sawk a mung tang madun da ai. KBC laika sasana sharanum yan mazut roi rip zingri sat hkrum ai matsat ning hpring nhtoi hta, Kachin amyu sha wuhpung wuhpawng 14 kaw nna, myen hpyen gumshem dap a tara n lang roi rip sat zingri ai lam hpe, mungkan mungdan rapdaw tara rung hta, tang madun hparan lu na matu, mungdan kata mungdan shinggan nga ai, mung shawa kaji kaba yawng jawm shang lawm shakut ga nga nna, January 19 ya shani ndau ai lam nga ai re. Lai wa sai, 2015 ning January 19 ya shana, KBC a laika sasana sharanum, Tangbau Hkawn Nan Tsin hte Maran Lu Ra yan, Mungmau Ginwang, Kawng Hka Mare Nawku Jawng Wang kata shan nga ai dum nta kaw, mazut roi rip sat zingri hkrum ai gaw ya aten du hkra tengman ai mahtai n lu ai re. Ndai amu manghkang tengman ai mahtai lu na matu, sakse ni hpe hkan kahkyin ai shaloi, dai amu manghkang garai n byin ai shawng shani kaw nna, dai mare hta du shang wa ai myen hpyen gumshem dap, Hkalaya 503 hpyen hpung ni re hpe sakse madun lu ai lam nga ai rai tim, myen hpyen gumshem dap ningbaw ni gaw dai sakse ni hpe jahten ai lam, shaprai kau ya ai lam, pat hkum ai lam ni galaw ai majaw, dai ni du hkra tengman ai mahtai n lu ai re. Ndai mabyin gaw Kawng Hka mare kaw nna mare masha ni hta sha byin hkrum ai n re, Kachin amyu sha yawng hta byin hkrum ai machyi ai lam re majaw, mungkan tara hpe tawt lai nna, Myen mung ting hta mazut roi rip zingri nga ai Min Aung Hlaing hte myen hpyen gumshem ningbaw ni hpe mungkan mungdan rapdaw tara rung ni hta tang madun hparan ai lam hta yawng jawm shang lawm na matu tsun shadut ndau ai re. Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw KBC kaw nna gaw, ndai amu manghkang hpe matut hkan nga ding yang rai nna, KBC hpung masha ni kaw mung, January 19 ya shani masat nhtoi du shagu tengman ai mahtai lu na matu, myit dum akyu hpyi ai lam ni galaw nga ai re. January 19 ya shani du shagu KBC Ginjaw kaw nna gaw, myit dum akyu hpyi hpawng lamang galaw nhtawm, ndai lam hte seng nna, tsun sanglang ai lam ni shaning shagu woi galaw nga ai rai nna, dai ning matsat ning hpring ai hta mung, KBC Ginjaw kaw nna lamang hpe, masa lam amyu myu a majaw n lu woi awn galaw ai rai tim, ginwang buga hpung shagu, hpung masha shagu ndai lam hte seng nna tengman ai mahtai kaja pru na matu, akyu hpyi myit dum na lam ndau da ai re hpe mung chye lu ai.